Hello. Akile, bonchauvin jingkah pha. Damna eipe Vapa Pathen masapen in thangvahna kahin pe in. Seminar tobanga bol ding, Bible study tobang seminar a hin bol diu hin. Sermon kan bol lou ding hin na. Ajeh chu, ichan geiya ana kigot ham vang kahepoi, jani hapta lah chun Pastor pan program mang ute tile. Lho sat laitah. Kilho kipai cheng laitah program den sei chu kei ngalung dong in. Ahile, Pathen lungset jal in jani hapta Saturday ni chun nao kanei uvin. Nao kanei chai chai uvin, hiti chun jan hi imu behseh lou kahi uvin. Imu chim lou sasa kei hung lal sasa, gim sasa kong hi in. Thingpana chu Pathen thu in seikhom ding u hi, Lhagao Theng in eipui lou le. Eiho kihil, eiho thepna kihil ding hi vang u le vang chu. Ichan gei ding homa kasei thei pon. Pathen in eipui diu hi nasatah a kakilhanna hi in. Banting le, Pastor pan kakoma sei chu ipi ham tile. Houbung mite in laiya dia, Kongkhaijang, Kangpokpi District sunga um tahsan chate in. Pathen thu a halna inei thei kit na diuva. Eihin kou hi kagel le, kakipah in, langkhat a. Langkhat a kagel lai le kakiphalam in, kakisong lal in. Iti ipat nauva, iti ichai diu ham jong chu. Kagel lai le kalungdong thim in ajeh chu. Ama nasei a chu Daniel le Revelation hi sei ute ti hi. Ahinla, Daniel le Revelation chu achin chai a, aban ban a iche ding le chun. Ni sotpi ngai hi. Ahinla program a kavet le. Nikhat ham ni ni ham bou hi kit in. Hia chu, isei thei thei u. Alhangpi a, tahsan khat hina a, ihet diu a lom ho na. Tukhang a, itobang a Pathen thu a, idin det thei ding u ham, ihet diu a poimo ho bou. Ana sei de diu tin. Idam uva hile, program dang hung kigong kit ding ahi in. Chuteng le chun, aban ban a ihin jil be ding u ahi in. Idam uva ikimuto kit uva le. Pathen thu, the Daniel, Revelation hi athu mama in ikhol chan ahi. Kei jong kakhol jing, kasim jing. Chule, kaphatchompi jing. Kasim chan kakhol chan a kakhol doh be. Kamu thah be Pathen in eihoupina tamtah um in. Hiche dinmun chu hin Daniel to Revelation. Hia chu Pathen thutanna message thupoh chu Revelation bung 14 a hin imu uvin, chang gupna chun tonsot kipana thupha, chutin namtin henga phongjal ding, seiphong ding ahin ti tan ahi. Chang sagi na hin sim uvo le. Ama chun, O nasatah in asam in, Pathen gingun, aloupi jeh chu vahchoi jun, ajeh chu athutan avaihom phat ahung lhung tan ahi. Chule van le lei, twikhang len, tuina a jouse, hicheng sese ma chu houvin chibai un ati. Amen. Tachu thu hung kitoh thei kit na, anjoi seidoh ho jouse chu. Hung kitoh toh chu na. Ipi ti kitom. O nasatah in asei e, ti chu na. Revelation bung 10 a chu, o, ol chacha asei e ati uva. Anasat lou dan dan chu ipi ipi man na Revelation bung 10 a chu. Humpi kitum gin. Van gin sagi. Khat chu ipi ta. O gingtah in ati jing chu na. Hia chu Revelation bung 14 a jong hi, O nasatah in loud voice. Hia chu, hiche Pathen thu isei ding u hi, gingtah a mi jousen ajah jou kei, ajah soh kei dinga, seiphong ding thu ahi ti chu, imu kit uve. Ahile ipi sei ta, Pathen gingun, aloupi jeh vahchoi un. English pao chu give him glory. Eipao a iledoh ding ahile, loupina ama peuvin, ati chu na. And worship him. Hou, Pathen houna dinga kouna hita chu. Revelation bung 10 a chu ipi ipi imu uva. Van le leiset sempa. Pakai Christa. Na. Ama min a chu kitepna. Oath ti chu. Ipi ti chu. Eipao a chu. Kihahselna. Thu asei ti chu na. Hia chu, lai hung he vetna hile, van le leiset sem a tui na jouse, tui khanglen jouse sem chu houvun ti. Pathen dihtah, thil jouse sempa houna. Ipi ti hou diu ta. Bible a van le leiset sem a tui na, tui khanglen jouse sempa hou dan, hou nikho khat bou um chu na. Hichu chu ipi ni ta, cholngah nikho. Hia chu cholngah nikho a Pathen houna dinga kouna, Pathen hou ding dan na kouna ahi kit in ahi. Ajeh chu, hichu eiho ni mo sei lou, chik Bible kampao hi chu. Hoiya imu uvam tile, Genesis bung 2 a ana umsa ta chu. Na, van le asunga thil um jouse sem, leiset le asunga thil um jouse sem, tuipi le asunga um jouse sem a, kicholngah a, thil jouse sempa hina namdatna dinga melchihna, ni sagi ni chu imacha sem hih jongle, ni sagi ni chu asem khelkhel a, set aside. Na, achom beh a ni gup ho toh kibang lou hel khat. Ni gup ho chu imajouse asem chu na, ni sagi ni vang chu imacha sem talou chu. Ni sagi ni chu umlou hile, kholou chu, ahivang ipi dia umsah khelkhel ahi de. Thupi chu na. Hia chu nidang toh kibang lou khat, set aside, achom beh khat na, atheng ding le phatthei dinga asempa, hiche nikho a chu Pathen hou ding le asempa tah chu ihou na diu. Asempa tah chu koi hi ong. Pakai Christa chu la. Ipi ti hetna uva, kahin sei di chu. Genesis 1:1. Ahelou koi um uva. Genesis 1:1, Pathen in van le leiset ahin sem. Koi Pathen ham? Pa Pathen ham, Lhagao Theng Pathen ham, Chapa Pathen ham? John 1:1 na ivet na le koi ham? Pathen. Thu chu Pathen ahi ti chu na. Thu chu tahsa pheng soh tai. Tahsa pheng soh chu koi ham? Pakai Christa chu na. Ahile, ivet na hile, hiche thu jal a chu imajouse kisem ahin, ama khut na imajouse kisem, akisem jouse ama louva umlou khat cha um poi, Pakai Christa kisei na chu. Hia chu, van le leiset sem Pathen chu Pakai Christa ahi. Ipi ti, hia chu Pa Pathen in Christa khut na imajouse asem, asempa tahtah ama chu Christa chu ahi. Hia chu Christa chu ipi ti hou diu ham ati hile, aman asei nikho, aman asem nikho a chu ihou diu. Hiche hou dihtah a chu kouna ahi ti chu imu uvin ahi. Ahile, hiche a hesei hi hoitah in ngaito tau. Fear God, Pathen ging un lang, loupina ama peuvin kiti hi Bible kampao hi kit chu a. Ipi kiseina hita de. Pathen ging ding, ama loupina pe ding kiti hi, ipi kiseina hi kit ta de. Bible a Pathen ging ding le ama loupina pe ding kiti hi Bible chang khat um chu. Thu, ipi ta, Thuhilpa, tina. Ecclesiastes. Thuhilpa kiti na. Ecclesiastes bung 12 chu ga phongdoh tiu. Achaina chu ga sim tiu. 13 na joh chun sim o. 13 na pat na chun. Thu kisei hi ngai. Thu kisei kingai chengse thil hijat a bom soh a achaina kei ding. Pathen ging in athupeh chengse nit soh kei in. Ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin apumpi a ahitai. Sim jom ta. Sim jom u le. Ijeh inem itile Pathen in nakitong jouse hi thilpha hihen lang thilse hijongle, guhthim a kitong jouse puma chu thutanna mun a ahin puilut soh kei ding ahi. Aha. Akimatna um nasah uva. Thutanna um a, Pathen ging ding um a, aban teng le, Pathen thupeh nit chu ipi ham, Pathen loupina hi chu a. Ipi ti Pathen loupina hi de. Tua hi, houbuh a ihung lut kit diu ta chu. Houbuh sung hi ve tau. Houbuh sunga thing chungnung pen, Tia thing chungnung pen sung hi veleu chun. Forward thei lou ho na. Mun thing chungnung pen hi veleu chun Pathen loupina kilahna, Pathen laltouna umna mun hi chu a. Ajeh chu, hiche laiya vantil cherub ni umna mun hi Pathen laltouna mun chu hi hi, ti chu ihet soh keu hi. Hiche Pathen loupina umna, Pathen loupi kilahna, mun thing chungnung hiche mercy seat itiu, Pathen laltouna umna mun cherub teni kikah a, Pathen loupi. Hiche lai khu Pathen laltouna loupina kilahna ahin, hiche noi chetna Ark of Covenant sunga khu ipi um a, Pathen dan som chu um chu na. Hia chu miching pen pan asei chu. Miching pen pa tile, tahsa hung ching pen, Pathen thu lamang ching pen, hiding katahsan in Bible in miching ati chu na. Pathen thu a chihna hi, kiseina hi. Hia chu miching pen pan ipi sei a. Pathen gingun, fear God, and give him glory, kiti chu ipi ham tile, Pathen dan thupeh ni chu kiseina hi. Tia isei thei chu a, interchangeable ahina, imu uvin. Ajeh chu ipi tia, ima jouse hi, ase hen lang, pha hen lang, aguhthima kibol hen lang, lhangphong kibol hijongle, thutanna ahin polut ding ahi, ati chu. Ahile tua hi ahin polut ta. Ahin polut ta chu na. Aphat chu hung guilhung ta chu na. Miching pa in, thutanna hung lhung ding ahi, ati sese chu tua hi hung lhung hita chu. Ahile tunia eiho dinga ijildoh thei u ipi ipi um a. Eihon ijildoh thei ipi ipi um a. Khatna, thutanna um ihiuve ti het u ngai chu a. Thutanna um ihiu hi, hoilaiya thutan ihiu va. Vana, mun thing chungnunga, Pathen anga, ding ihiu chu tua hi. Mo thu hilou hiche hi. Mo thu thil hilou hi. Tekahna bangin, ithu nang hi thutanna um nahi ti taute. Tekahna bangin High Court ham, Supreme Court ham khatna khu nading tai ti taute. Supreme Court, High Court masanga nadinna, Judge pa masanga nadinna, nahi tengle ipi tin na um de. Judge pa jana, jalouna in hinkho namang dem. Ahilouleh, court sunga chun, nanop nop in na um in, court sunga chun, biri nachep in, khaini nane in, ju nadon in, ahilouleh, mi nathat dem. Chuchu mala chu ithemchanna ding kihol chu na. Vana court room sunga, thutanna in sunga chu ithemchan nau khat um chu, koi ham. Thempu chungnunga ineiyu Pakai Christa chu na. Loupi la ha. Hijeh a chu tunia hi, tuin ka ong chu, ka team ho koma ka share hi. Tua hi thutanna anga um ihiuvin. Pakai anga, mihem anga jong hilou, ima jouse musu. Pathen anga thutanna um ihiuvin. Itobang hinkho naman am. Hoilaiya um nahim. Itobang nahinkho itobang naman am. Ka kikhol tengle, ka loi ho koma ka sa, "I'm ashamed." Ka jachat chai kati chu. Jachat um nasah lou ham. Hoitah a ikingaito le ihinkho mandan pi chu, Pathen anga dinga chu jachat umtah thil tamtah ibol nalai chu. Ahile Bible chang in ipi asei a. Hiche thutanna hi koi ho koma kipan masa ding ham tia. Bible chang sim u hite. Bible chang isim a le, neokhat ahat diu ve. Na melchih uvem. Thutanna hi, koi ho in a kipan ding ham tia, Israel insunga na. 1 Peter, ijat ta, 1 Peter bung 4, chang 17. Hin sim vo, gingtah in mi khat in. Ajeh chu Pathen insunga kipana thu kitan ding chu aphan ahi tai. Chule hichu eiho a akipat le Pathen thupha thu a lunglut ho kichaina iti tan dem. Hiche chu ipi asei a. It begin at the house of God. Pathen insunga kipan ahi ti chu, Pathen thutanna chu. English a hin hitin asei e, "For the time has come for judgment." Ipi judgment ham? "To begin at the house of God." Pathen insunga. Ahile Pathen insung chu ipi ham? 1 Timothy bung 3, in phong doh vo. 1 Timothy bung 3 chang 15. Ahinla, kahung gel ulat le, thutah hom le bul Pathen in ho, Pathen insunga chu mi itobanga ihi in chan ding, in het na ding ahi. Okay. The house of God, which is the church of the living God. Pathen in chu houbung chu ahi ti chu. He re ba? Ahile, houbung chu ipi ham? Houbung kiti hi ecclesia tia kona kiladoh ahi a. Ecclesia chu ipi kiseina ham? Koudoh ati chu. Koudoh ho chu koi ham? Nang le kei ahi. Ahile, Pathen thutanna kipatna ding chu hoilai koi ho koma kipan ding ham? Nang le kei tina ahi chu. Hia chu houbung mite in tunia hi, i lhagao hinkho i thah ngaito diu chu ipi ham tile, thutanna um kahi ti hi kihet diu hi kadeisah in ahi. Revelation bung 10 dunga chu vet le, Pathen hou, those who worship, aban teng le, hiche maicham phunga taona, avetsahna hin na. Amaho chunga chu kipan ding ahi, ti chu imu uvin ahi. Hia chu, tunia hi ipi jeh a cholngah ni nit u ham? Pathen in eikou nau. Pathen in hung doh un, tia eikou nau. Thutanna um ihi ti jeh, ihi tah jeh a chu, ama Pathen gin ding, Pathen loupina pe ding kiti chu, Pathen gina, athupeh nitna, thutanna um ihi nau avetsah ahi. Tuhin vekit leu chun, Revelation bung 14 chang 6 chang 7 iga sim u hinte chu. Hia chu, hiche thutanna message a hi, Pathen thupeh jouse nitna le, hiche lah a chu cholngah ni nikho nit jong hi jao, tina ahi chu. Thim mo jana. Hia chu thutanna um ihiuvin, Pathen thupeh nit ding, Pathen thupeh nit lah a cholngah nikho nit jong hi jao ahi. Aban le, message, vantil anina le athumna chun ipi asei em tia ahile, Babylon achim tai, chim tai, atin ahi. Athumna chun, sahem hou lou ding, sahem alim hou lou ding, chule sahem melchihna kilah lou ding. Ti thupoh ahi. Hijeh a hi, tua hi Pathen thutanna um ihi lai uva hi, hiche hi Pathen thutanna thupoh, the message of judgment. Hiche hi isei phong ding u, imopoh nau lentah chu ahi. Hia hi, Seventh Day Adventist ten, imopoh nau lentah, thupoh mission, ina toh diu chu ipi ham. Hiche judgment thu, vantil thum thupoh, isei phong diu pa ahi chu. Na, sahem hou lou ding, sahem melchihna kilah lou ding ti ho. Hiche hi topic chom beh a isei thei u ahin, hitin ngah ta ding kating, hiche lai hin ngah ta ding kating. Investigative judgment kiti idea hi, neokhat ti sei da, Bible a kona ihet chen be theina ding uvin, mun khat na veu te. Abul langa, Eden hon a chu Pathen in itobanga kholchilna thutan ana pat nam. Abul abal chu ga ve leu hen, ikihilna diuvin. Genesis bung 3, Adam le Eve chonsetna alhah lhona Pathen ahunga chu ipi ahin bol am. Hichu na sim u hite. Bung 3 chang 8 na pat chun hin sim uvo. Adam le Eve achonset lhona chu Pathen in ipi ahin bol a. Hunga, nangni hi tunia pat na nathi hon de, ahilou le. Judgment chu atan lhah jing lou chu na. Ipi ahin bol a? Ipi abol a? Hon sunga thil soh chu ipi abol ta? Ahin khol ta chu na. Pathen in achonset lhon chu ahet lou ham? Ahet chu na. Ahile ipi jeh a akhol hidem? Na. Um chu le na. Pathen hi thil kholtoh ji chu. Thil mo bol lou na. Systematic order, justice, iti pau chu. Hia chu, tulai a court system ho khu, judicial system ho khu vet na le. Court a kihe chu na. Athu kikhol chu. Koi mo ham, koi mo lou ham. Na. Hiche vang a chu, ipi jeh a chu kasei ham tile, eiho, i unique teaching ho hi mi tamtah in apom lou chu. Mi tamtah in hiche hi a doctrine kiti le thuhil a anot tha mo. Apom lou, apai u chu. Hiche thu hi akipai a hile na, i tahsan nauva danger tamtah um chu. Hia chu Pathen in ipi abol tam tile, ahet vang a chu Adam le Eve koma chu ahin khol, investigate ahin bol ta chu. Adam, hoiya um nahim? Where are you? Tunia jong eiho a chu question thakhat chu. Na, hoiya um nahim? I kidoh ngai ta chu. Elder pu, na, Pathen in tunia hi, hoiya um nahim? Investigate abol chu. Tunia ihin kho uva hi Pathen in, hoiya um nahim? Eidoh chu. Investigation. Ahin khol a le ipi amu ta? Theiga neh lhon chu ahin confirm lhon ta chu na. Theiga kaneh lhon in, Pathen in asei chu. Neh hih in kati a kasei chu naneh lhon tam? Akhol chu. Akhol a le amani in ipi asei a? Ahin confirm chu koiha? Pathen ham? Hello, pi na. Adam le Eve chu la confirm chu. Na, Pathen in ahin khol a, Adam le Eve in, kaneh lhon a, amanu in eipeh a, amanu in ipi asei a? Gul in eineh sah a, na. Ni chu hung um ta chu. Koiha a confirm chu, mihem hi chu. Na, ahile ajona chu execute hin bol chu. Hiche a kona ahin kholdoh a kona le ahin namdetna a kona ahin execute judgment, thutanna hin tongdoh chu koiha? Pathen hi kit ta chu. Pathen in judgment Adam le Eve chunga abol a chu, Adam le Eve chunga chu thutanna final judgment chu lhunga, lhung lou pi chu. Koi chunga chu a? Gul chunga chu chu. Kidang nasah uva. Adam le Eve chu themmo lhon chu. Ahivanga koi na dinpi a? Pathen in aside chu la. Kidang nasah lou ha? Ajeh chu Pathen in, chuni naneh ni ni lhon le nathi lhon de ti chu. Ahivanga thi lhon lou chu. Amani thi khel a, chuni a chu koi thi a? Kelngoi nou thi chu le na. Hia chu hiche hi thuguh chu chu. Akisel guh, koiman ahet lou. Pathen in ana sem, ana gonsa, huhhingna toh gon. Plan B iti pau chu. Mihem chonsetna lhah jongle, leiset kisem masanga patna kithatsa kelngoi nou, ti chu na. Hiche a kona chu themchanna le huhhing kitna um ding chu first a hi hung kiphongdoh ta chu. Hethem uva. Eiho hoiya hung gui lhung am ti chu, thutepna chu, cross a hung gui lhung e, ti chu mu uvin ahi. Hia chu, Pathen hin tua hi investigate abol chu. Koi thu tahsan ho. House of God tiu chu na. House of God chu houbung. Houbung chu koi ham? Nang le kei hi chu. Nang le kei account, eiho chungchang thu hi akholtoh chu, i character u, i hinau, Pathen i ngailut nau, Pathen i hounau, ima jouse, niseh a i chondan u, niseh a i lungput u, ima jouse hi tetoh chetchet hi chu. Hia hi apoimo e kati chu, eiho dinga na. Hia chu tuin kasei banga chu, kakingaito tenga hile, kajah achai kati chu. Kalhin lou dandan chu na. Pathen angsunga hi tetoh chetchet a um a i thi teng ule, case close. Vangam nache, nache lou ding kiche ta chu. Tunia i thi, thi lou ding kisei thei lou pi hila. Very uncertain. Hoilang khat i china, Meitei ten ambush bol a i thi le kichai na. Umdan chu kati. Ahilou, ahilou khat i kipal a, mun khat i ta, i thi kichai. I hetlou kah BP stroke a kithi jeng thei. Hia chu i hinkho tua i dam lai sung uva hi Pathen thutan um e. Kipa um tah kit khat chu ipi ham tile, thutanna um hi Pathen mite chunga akipat vanga, Pakai Christa eiho langa dinga side bola Pathen thu atan chu. Hepina le ngailutna puma, ama thisan choiya, tunia hi chonsetna nen pum puma ihung chu. Pathen anga ihung chu. Ipiti ihung ham? Taona a ihung chu na. Pathen anga judgment uma, iti dana nang le kei chu Pathen anga iti judgment a idin thei ham iti thei chu. Mihem lunggel a chu na. Ahivanga eiho hi ichondan ho ima jouse i record um chu. Account. Nge thema, vantilin khat cha eijih pi chu. Hichu chu Pathen in hichu record chu akiphong e ti chan jotin Bible chang in simdoh diu. Hichu Bible lekhabu ho chu ahung kiphong in ahile, nang chungchang thu chu Pathen in thu atan tenga hile, van court na chu Christa eima judge. Judge chu ipi ham ipau a? Thutan. Thutan a eipanpiu chu alopi dan chu. Hia hi tunia hi thutan pa aum laisia hi eiho dinga chance um e chu. Thutan pa chu houbung mun theng sunga kona ahung doh doh chu phat close. Anjo tin le chu Bible chang chu in simdoh diu chu. Alopi chu. Tuhin, hichu chu imu chen theina diuvin, vana thutanna aum chungchang thu Bible chang aga sim vang ve te mi khat in Daniel bung 7 chang 9 na chu hin sim vo. Daniel bung 7 chang 9, chang 10. Hichun kave a ahile, laltouna kave ahung kidon, gollui phanglai a pat umjing pan touna alo tai. Aponsil abang chu buh bang bangin abangin, alu jangsam jong chu samul jolsel tabang ahi. Alaltouna jong chu meisi pah lah lah leu ahin. Akitunna belkul ho jong meipum jing ahi bouve. Chuchu koi seina ham tile, Pa Pathen in aseina hi chu. Chang 10 na chu la, koi kiseina ham abana chom khat. Meipum chu tui lonin ahung longdoh jengin, ama masanga konin ahung longdoh e. Asang sangin ama kin abol uvin, a-ang sunga chu sang som jat, sang som ma tam ading uve. Thutanna in muna thutan din, atoutan chuin lekhabu jouse aphongdoh tauve. Amen. Thutanna in sunga chu ipi me tia, Pa Pathen laltouna touvin, lekhabu ho akiphongdoh e ti chu na. Koi lekhabu ham, ipi lekhabu ham, nang le kei account, nang le kei chungchang thu ihinkho man dan, Christa ihin tahsan a patna, ti ti chu. Christa nakisah a patna, nathi chan geiya account um chu. Hichu chu vana um ahi jeh a chu nang khel a, lai leiset a nang na um vanga chu nangma account chu vana um hi chu. Hia chu vana thu kitan, nang le kei thu kitan hi. He them uva. Isan them thei nau chu na. Hia chu niseh a ichondan ho hi ikivet pha u ngai, houbung mite. Na. Ahile, Bible in hitin asei kit ne, tahsan ho jouse Pathen thutanna anga i um uve, i ding uve ti chu. Bible chang chu isimdoh diuvin, 2 Corinth bung 5 chang 10. Isim vang ve kit nau vo, 2 Corinth bung 5 chang 10. Mrs. White in jong hitin asei, Great Controversy a chu hitin asei. Ihinkho man dan u hi, thutanna ang sunga chun akiphongdoh, lekhabu record ho chu akiphongdoh in, ihinkho man ho jouse, mi jouse, tahsan chate jouse, Pathen anga chun vetchil in um e ti chu, kholchil vetchil in um e ti chu. Na, tuhin 2 Corinth bung 5 chang 10. Mitin in tahsa a, athilbol apha hile, ase hile, athilbol dungjui cheh a, atoh man asan cheh theina dinga, eiho ibon chauva, Christa thutanna anga chu ikilah cheh ding u ahi. Wow. Thupi la ha. Koi thutanna ti a? Christa thutanna ti chu na. Houbung mun theng sunga chu koi lut na ti uva? Christa chu na. Thutan chu koi ahi ti uva? Christa chu na. Yes, itahsa uva ithilbol ho jouse hi Christa thutanna ang sunga chu ipi ti a? Ikilah diu ahi ti chu na. Wa, nia chu, eiho jouse hi, Pathen thutanna angsunga chu kilah ahiuve. Wait, it's okay. I record nu chu vana uma, chidungjuia chu Pathen in thu eitanpeh u ahi. Ele, hiche thutanna a chu, ne, i themchanna diu chu ipi umam, ipi ngai am tia ahile, Pakai Jesu Christa in leiya ana len lai thulem khat ana sei chu. Ipi thulem ana sei am tile Matthew bung 22 na chu ana sim leu chun, Matthew bung 22, chang 11 apat 13 chan chu i sim a ahile, lengpa in ipi bol a, mopui golvah abol in ahile, hichea mopui golvah von neilou ho chu polanga apeimang asedoh chungchang thu imu uvin na. Hichea chu ipi avetsah ham tia ahile, hiche golvah von chu ipi von ahide, nangho gel dan a? Ipi von ahitade? Ajeh chu na, eiho hi, i masang uva hi gal lentah ineiu chu. Galpi, galpi itiu. Lhagao a gal len pen, nunung pen, anasa pen chu Armageddon gal itiu chu. Hiche hi tahsa gal hilou. US le Russia kidouna ding jong hilou, na, allies ho, gam kiloikhom ho kidouna ding nuclear war hilou. Lhagao gal, Christa le Satan kikah a kidouna. Genesis bung 3 chang 15 a imu pau khu, gal len pen, nunung pen. Se le pha kidouna, nunung pen. Hiche gal a chu, Armageddon gal hung um ding ahi. Tahsa a hilouvin, lhagao gal ahi. I seidoh ho sese chu hin review gangcha lenge a. Revelation bung 10 a chun, hiche vantil hattah chu, hiche description kipe hi i vet ding ahile, van le leiset sempa, twikhanglen jouse le asunga thil um jouse sempa, van le leiset le asunga thil um jouse sempa, ama ahi ti chu ina mu uvin, aban tengle, hiche athupoh hi, hiche thupoh, Revelation bung 10 a thupoh hi, vannoi hopma, mi jousen ajah tei dinga, melvetsahna chu ipi ham tile, humpi kitum gin tobang, van gin tobang a kisei chu avetsah ahitan, aban tile akhut veilanga chun lekhabu khat achoiyin, akhut langkhat chu van lam a asohin, akeng chu leiya koita, ajet lang chu twikhanglen, aveilang pa chu leiya koiyin, chuchun ipi tile global message, universal na, vannoi hopma, kihahselna abolin, koi mina kihahsel am tile, cholngah ni sempa, van le leiset sempa, Pakai minin kihahselin, hiti chun aman aseina a chun, mystery of God, Pathen thuguh, akichai chan gei. Na, hiche chu aseidoh in, hiche Pathen thuguh chu ipi ham itile, Pathen mi huhhingna tohgon, tua ipi itiuva, gospel itiu, kipana thupha chu kiseina ahi, Pathen thuguh, the mystery of God kiti chu, Revelation bung 10 a imu chu, kipana thupha chu kiseina ahi. Ipi jeh a mystery, thuguh, thu ki-im, tia kihe ham tia ahile, hiche mihem huhhingna program hi, mi huhhingna ding program hi, Pathen plan B ana hi chu. Hichu Pathen amaho kah a umden, koiman ahet lou thuguh hi chu. Hethem uva, ipi jeh ham, Bible jong asei chula. Vannoi kisem masanga patna kithatsa kelngoi nou. Hichu koiman ahet nom. Satan pa jong ahet lou chu, koiman ahet lou chu. Hia chu Pathen program hung kiphondoh a chu vantil te hon lamdang asah u chu. Na, iti Pakai Pathen. Hiche ima hilou. Mihem chu thingpana sei dinga van le leiset thilsem ho, mi jouse Pathen ho, Pathen hina i vetchilsah tenga ahile, vannoi leiset hi um hih jongle, Pakai Pathen dinga chu ima hilou chu. Ahivanga, pha, i ngailut dan u, a imu, amusahna pa hi. I vetna hile thil kidang tah ahin, Pakai Pathen mi huhhingna tohgon program plan pa chu tunia kipana thupha iti pau, Christa hung pen ding, Christa eiho dinga hung thina, hiche thuguh chu. Hijeh chun Pakai Christa in kipana thupha kilhangsam ding, kichi ding le kicheina hung lhung ding ahi ati. Ele, aban joma dinga, ina seiyu, hiche van gin sagi ho hung um a chu, hiche vantil, Pakai Pathen o chun, John koma chun, John chun ahet chu, ajih got chu na, ahivang jih hih in ti chu, ipi jeh ham? Chuchu a-im tadi chu, ipi jeh ham, ina vet diu ahi. Aban hin sim jom tau hitin. Hiche masang chun, anjua isei sau. Time should be no longer. Phat chu, hiche phat chu um talou ding ahi, ati khat aumin. Hiche phat chu ipi ham tia hile, ipi ham iti tauva, gaothu ho. Na, Bible a, Daniel sunga, phat toh kimatna gaothu kisei ho jouse chu, hiche Revelation bung 10 hi ahung guilhun dinga le, hiche ho jouse hung guilhunna ding chule akicheina ding. Na, end hiding aban tile, hiche jou a patna chu, Pathen in phat toh kimatna gaothu ho apeh kit talou ding ahi, ti chu ina seiuvin, hijeh chu, Seventh Day Adventist hon ipi tahsan uvam, eiho hin date, time setting kibol lou chu. Tuhin, aban na che tau hitin, hichan chu ina seiu hitan, unu jong hung lhungin kipa umin, welcome. Prophecy seminar ina pat u hitan, hiche Revelation bung 10 ina sim u ahin na. Nidanga chu prophecy dang ho chu ingaisuh keu tabang hitan. Hiche hi Seventh Day Adventist ngen ikikhop jiuva hi apoi, apoimo, ihet lou uva poimo. Seventh Day Adventist ahile ipi jeh a um ihiuvam, hoiya kon ihiuvam, ihinau, i identity, i message u, i mission u, i destiny u kiphondohna ahi ti chu kana seiu ahi. Hijeh chun, angai thei hamham in ngai inlang, adang hon ana jom kit taute. Tuhin, chang 8 na ana jom taute. Hin sim uva le, hiche masang chun, hiche, chulai hin ve leu chun, chang 7 na chun a, the mystery of God kiti, Pathen thuguh chu kichai ding ahi, ti chu. As he had declared to his servants the prophets. Themgao ho koma ana phondoh e ti chu. Themgao ho kamchanga ana kiphondoh chu ikoi ham. Christa chungchang ahi ti tau chu na. Aban tengle, ami huhhingna program ho chu ahi ti chu. Ichan na chu ina ngah u hin. Tua hi the heart of the message. Ipi adoi, atup pen ham? Ti pa chu ihin seidoh diu ahitai. Chang 8 na pan chun pan ute. Khat in sim ging, gingtah in sim kit uva le. Hichun vana o kajah chu kajah kit leuvin, eiho hin kajah a, khuchi ditham le thu le leiset a dinga vantil khut a um lekhabu kiphanga chu chen lang galan eitin ahi. Sim jom jom u lai chu. Chuin keiman vantil henga chun kachen, ajah a, lekhabu neocha chu neipen kati. Chuin aman kajah a, nana nejou jengin. Hichun na oi sunga akhah sah ding ahi, ahin na kam a vang khoiju banga lhum ding ahi. Okay, lai chun ngah tadiu te. Chulai a lekhabu choi chu vantil hat tah chun na. Lekhabu avei langa choi chu ipi sei ta o chun. Chen lang. Ganen ti chu na. Chen lang galan lang, ipi bol in tia. Nen ti chu. Ahile, koi ham asol chu, John chu na. John chu gachen lang, lekhabu chu galan lang, nen ti chu. Koi ham lekhabu ne kha? Student ho, naote ho, iya khan nane khou chu na. Neo laiya chu lekhabu khu, notebook khu. Shat ha kinei ji chu na, tuya. Okay. Hiche lekhabu neo khat achoi chu galan lang nen, hiche thil kidang tah chu lekhabu neh ding kiti chu na. Ipi sei nai ta de? Vetsahna um tina chu a. Anjua isei tau chu. Revelation bung 1 chang 1 dungjuia chu, ipi sei uva. Pathen in Jesu Christa thuphon hi signified abol ahi ti chu. Signified ti chu ipi ham? Masang laia, gal um lai le, ipi ham khat reflection ham, torch light ham khat na tik tik signal kipe ji chu na. Vetsahna, symbol a kipe ahi jeh chu, hiche jong hi vetsahna ahi ti chu, ihet kit u ngai e. Lekhabu neh kiti chu Pathen in, mihem in lekhabu kineh ngai lou chu na. Ache aban tile asei jong hi kidang tah khat um chu. Lekhabu chu chen lang, lekhabu chu galan lang, ne in, ne jing in. Ne, and, aban a chu ipi sei a, chule, na oi a ti chu. Lekhabu aneh le, hiche a order, asei dan order pa hi, ipi ti sei dam, akale a aseina khat um chu, ipi sei a, na neh a le, na oi a kha ding ahi ti chu na, na oi sunga kha ding, aban le, na kam a khoiju lhum a lhum ding ahi ti chu. Hichu ipi kiseina ahi ti de? Het hahsa kit ta chu na. Pathen thu, Pathen chihna, chihna alhai lele e. Hol uvin, man uvin ati chu Pathen thu kiseina chu. Proverb in, chapang ho, na simdoh kha uva. Chihna hi, kholai a vah lele ti, na simdoh kha uva. Chihna hung kona, chihna kiti Pathen thu chu. Hijeh chun Pathen thu ama kilesah, Pathen thu isim lou uva le chun. Hichea symbol kipe ho hi eiho dinga hetthem hahsa tah chu. Hijeh chun ipi seina kit tam ana ve kit leu hen. Athu chu, abul a chu, hitin sei le kilom chu. Na kam a hi lhum ding, ahivang na oi a kha ding, ti masa le kilom chu na. Ahivanga, na oi a kha ding, na kam a lhum ding, akale a asei chu na. Na neh le, na oi a kha ding, na kam a lhum ding, akale a asei chu. Ipi jeh ham? Na ve leu chun, aban teng le, hiche chungchang thu asutna chu sun hih in, kha in ati chu. Ipi jeh ham. Aban le, na neh a le na oi a kha ding, na kam a lhum ding. Ipi jeh ham. Hijeh a hi, ana ve leu chun. Anjua isei u, van gin kiti chu Pathen a kona thu hung umdoh, hung ging. Na, Pathen thu, Pathen asei chu. Hiti Bible chang khat gasim vang uvin te, hiche na hetthem jep theina diuvin. John, Bible chang khat, John sung hin phongdoh vo, khat in. John, John bung 12, chang 28, 29 chu hin sim vang uvin te diu vo mi khat in. John bung 12, chang 28, 29. Pa namin choi-at in ati. Hichu vana konin aw ahung gingin, kachoi-at tai, chule choi-at kit nalai ding kahi ati. Hichun, agim vel a dinga mipi chun, hichu ajauvin, van aging ahi atiuvin, adangsen vantil in aja thu asei ahi atiuve. Chulai chu ipi sei a. Koi kamchang ham chulai chu. Pakai Christa in asei chu na. Pa. Ipi sei a. Father. Pakai Christa in asei chu na. Father. Namin choi-at in. Ati le, vana kona Pa Pathen aw chun ipi sei a. I have glorified it. Kachoi-at tai. Chule kachoi-at sah kit ding ahi ti chu na. Ahile mipi ho chun ipi ti aja uva. Van kithin gin. Chu na. Van kitum gin bangin aging e ti chu Pathen aw chu. Hethem tauva. Van kitum gin na ging chu koi aw ham. Hin sei diu vo. Chulai John bung 12, chang 28, 29 a, mipi hon, van kitum gin bangin aging e ti chu. Koi aw chu ham van kitum gin banga ging chu. Paten ve vo, vana kona hung ging aw chu koi aw ham? Ha? Vana kona aw hung ging chu koi aw ham? Pa Pathen aw chu na. Hijeh chu Pathen aw chu van kitum gin bangin agingin, kon khat holoi chun ipi sei ati a? Vantil ati chu. Aiya. Achunga chu Pathen aw ham kati le vantil ti kit chu na. Hia chu confuse lou diu chu. Bible a hi, Pakai Christa hi vantil ahung kiti lona chu na. Anjong i sei chin sau ta chu. Hia chu Pakai vantil aw dan a jao chu. Lekhabu aneh chu ipi het, ipi vetsah het hitai. Lekhabu chu Daniel, lekhabu aneh hi, John in lekhabu aneh hi, little book, lekhabu neo atin. Ipi lekhabu, tabang lekhabu neo ham tile, Daniel lekhabu a, Daniel bung 12 chang 4 dungjuia, khah tan ati pa chu na, akikhah chu kihong doh a, hiche kihong doh chu nen ati. Ipi chungchang thu kijih ham, hiche Daniel koma ana khum kha a, ana sin kha a, akikhah chu. Ipi chungchang thu ham, hiche kum 2300 chungchang thu chu hichu. Na, hiche chungchang thu chu Daniel koma chu, nangma phatna lhung lou ding hijeh in khum kha tan, ati hin. Ahile, Daniel bung 10 ma chu aphat ahung lhung tan hile, ipi ti ta, lekhabu chu kihong doh ta chu na. Akihong doh chu nen ati chu. Lekhabu neh kiti chu, hiche thu chu sim ding, het ding, seh seh helou, seiphong ding tina chu. Sim ding, seiphong ding tina hi. Hiche jabanga chu, hiche chungchang thu chu, Millerite movement, khang lai, chiphat lai a chu, ana seiphong u hi. Ahile, hiche aneh le a, kama khoiju banga lhum chu, Pathen thu asei pau chu, khoiju banga lhum jen jun, akipa nau, Mrs. White in jong, kakipa ni pen ahi ti chu, hiche anga nikho chu na. Ahile akipa ni pen u bana chu ipi hung lhung tam tile, nilhum keh a akah nau nikho, bitter experience anei nau nikho chu hung lhung kit tan, hichu Bible a ana lhun ding ana sei masa ahi. Ipi ti het thei uvam, Pathen aw sagi, seven thunders a chu kihe ahi. Ipi ti het uvam, Pathen in John koma chu jih in ati chu na, ahet them lou diu. Ipi jeh a het them lou diu a Pathen ana phal ham, atahsan nau patep angai jeh ahi, ti jong chu ana seidoh tauvin. Ahinla, Pathen in hichea chu ana kingah sah pon, prophesy again. Themgao thu aseidoh chu, avel in sei kit un, phongdoh kit un ti chu, imu uvin ahi. Ahile, hichea Pakai, hichea aw chun ipi seibe kit nam tile, houbuh chu te in ati in ahi. Amavang nate ding chu ipi pi hiti a, altar ati in, maicham phung chu toh, Temple of the Tabernacle ti chu, houbuh lailung pa, alai pa chu te in lang, aban tile those who worship, ahou ho, Pathen hou ho chu, measure ti chu, te in ti chu. Ahile, te in ati a chu, ate ding lah a chu, ate lou ding. Na, left out, ate lou ding ho chu ipi ham tia ahile, court. Houbuh ti chun, alim chun ahet na chu na. Alim kan koi ngai am. Ga koi mai meu te na. Hiche ahoubuh hi te na tia hi, Pathen in John koma hiche a court ti, apolang sese hi na. Tumi kha. Apolang pa hi, pondal umna, apolang pa hi jaosah ahi nati chu. Revelation bung som, ma chu isima le na, 11 na chu. Hiche lai polanga chu ipi pi mam tile, hiche gan kithoina, gan kilhaina, ahalna, maicham phung khat um chu. Hiche pa hi kiseina hita lou chu. Ajeh chu, polang ho sese jaosah ta ahi nati chu. Na, nate na dinga chun. Ipi tina ham tile, hiche lang apolang ho sese chu jao talou ding, asunga ti chu. Ajeh chu, hiche houbuh asung pa hi vana atahtah pa chu um hi chu. Hethem uva. Hia chu, asunga pa hiche laiya maicham phung khat um kit chu. Hiche altar joh khu kiseina hi chu. Hiche pa khu te in, ati chu. Asunga ahou ho aban teng le, Pathen houbuh achungnung, asungnung pen, Houbuh theng a chungnung pen, hiche pa chu te in. Te ding kiti chu ipi thu ham tia ahile, thutanna ahi ti chu ihet na chu na. Bible chang chu tamtah um chu, abon chiken isei man pouvin. Nahet nom uva le nahin doh thei u hi Bible chang dimset ahi. Houbuh sungnung sunga hi ipi ipi um am chu, ini het sau jong mei thei hijongle, asungnunga ipi um a, Ark of Covenant, kitepna thingkong um a, kitepna thingkong sunga chu ipi um a, Pathen dan som um a, manna, bante le Aaron tengol, na, chu um a. Hicho hi thutanna a message um chu hi in. Chule um kile na. Nahet thei mo chu na. Revelation bung som a aseidoh chu nahet them ta chu ta chu. Te in atia chu houbuh muntheng chungnung pen chu te in atin. Aban le anina a te in ati la ajao chu ipi ham tile. Houbuh muntheng sunga maicham phung chu te in atin. Aban tin le ahou ho, those who worship. Ta chu na, nakichih ding katahsan in, te ding kiti chu thutanna. Thutan ni. Ti hi o. Ale tu hin, Daniel bung get chang 14 na asei banga chu, houbuh kisutheng ding ahi, ati hi ipi ham tia ahile, thutanna hung lhun ding aseina ahi. Ipi ti het thei uvam tia ahile, chulai a houbuh chungchang thu hi nana sim uva chu nahet diu ahitai. Israel te in kum khat na khatvei houbuh suhthengna nikho chu Day of Atonement, chonset thoidam nikho ahilou le thutanna nikho jong atiu chu. Na, hia chu thutanna ahi itiu ahi. Ele, itobang thutanna hitam tia ahile, Seventh Day Adventist eiho ikihil nau dungjuia chu kholchilna thutanna ahi. Ajeh chu thutanna hi, alhangpia Pathen thutanna hi dan thuma iseiu chu. Khat chu ipi ham tile kholchilna, aban tile anina chu ipi ham, namdet ding, namdetna thutanna, aban le athumna chu, executive judgment chu ipi ti sei ding ham eipao a. Akikholtoh a, akinamdet ho chu atohdoh, aboldoh na, na, judgment tin ikihil uvin ahi. Ahile, hichu investigative judgment, the first phase, judgment masa hi hoia um ham tile tua hi um chu. Itia kipan ham, 1844 a. Ipi ti het thei uvam, Bible dungjuia chu, Pakai Christa houbuh muntheng chungnunga alut chu. Thempu chungnung hina, Hebrew langa chu isim u ahitan, Hebrew bung get bung ko bung som langa chu, Pathen chu vana houbuh tahtah alut e ti chu. Leia houbuh hilouvin, houbuh tahtah. Leiset a gan thisan a kilheina hilouvin, thisan, Christa thisan, kithoina phajo, kitepna phajo in, na, Pa henga, muntheng chungnunga atahtah pa chun alut e ti chu imu uvin ahi. Ga vet kit leu hen, houbuh chungchang thu isei ding ahile, Mosi in ana kipe ahin, Pathen in ana pe ahin. Hoia kona avetsah a, a design, a pattern chu hoia aladoh ham tia ahile, Pathen in vana houbuh atahtah um pa chu, original pa chu avetsah a, a pattern atahtah hilou na, a pattern, agong dan pa chu leiset a asemsa chu. Ipi jeh a, Pathen in houbuh sem uvin, chutile nangho toh kachenkhom theina ding ati chu na. Hijeh chun Pakai Christa jong amatah hunga Israel te toh hung chengkhom a, na, kelngoi nou kitha ba ama hung thi a, hitia chu ima jouse chu ahin suhbulhit jouva, vana houbuh muntheng a chu chia, aban ding le 1844 a chu houbuh muntheng chungnunga chu asungpa na a chu lut ahi, ti chu imu uvin ahi. Achu Israel te in, thempu chungnung kum khat na khatvei, thempu chungnung chu houbuh muntheng chungnunga chu alut teng ahile, hiche ni chu thutan ni ati uve. Hiche thutan ni teng le chun ipi bol uvam tia ahile Israel te jouse chu hung kikhom khom uva, achonsetna aphon uva, thempu chungnung alut laisea chu na, kithoina abol hi chu. Thempu chungnung na atoh a, achet chan sei jongle, alhangpi khat chun seile. Hiche chu, thempu chungnung natoh chu akichai tokah a chu, mipi ho chu chonset phonga um jiu chu. Ahung doh tengle, achonset phonga, kisih a lunghai ho chu chonset ngaidamna chang uva. Ana kisih lou ho chu ipi ti ati uva. Songa sei ding u chu na. Hiche chu chu Pathen thutanna kiti chu. Tua jong hi ivetna hile, Pakai Christa in jong atahtah pa chu abol chu. Ipi ti bol a. Hia chu eiho hi, Pathen tahsan chate ho chunga hi Pathen thutanna masapen na lhung ahi. Bible chu ivetna hile ipi seiyem. Pathen thutanna chu koite ho chunga lhung masa ding ahi tia. First Peter langa chu ivetna le. Thutanna hi koi ho chunga masapen ding ahi tia. Pathen mite na. Ahile, hiche thutanna message kipehna, Revelation a chu hoiya imu uva. Kahung che lele ding hin neokhat hung hahsa jongle na, ngaithem in lang. Kolo la iche diu hi. Thutanna. Chule Revelation bung 10 a hi, athupoh hi thutanna ahi, itiu chu, ipi thutanna ham, hoiya kimu am, tia hile, Revelation bung 14. Chuchu gasim ta diu te khatvei. Hia hi, Seventh Day Adventist ten ithupoh hi very unique, midang toh kibang lou. Houbung sang som sagi val um jongle, eiho banga vantil thum thupoh. Na, vantil thum thupoh hi pansa a, thuphong, ahilouleh, Pathen thusei phong hi umlou ahi. Hia chu Seventh Day Adventist te hi. Mopohna lentah nei hiuve. Itobang thutanna ham. Anjo tengle ivet diu hin. Amasapen in, ipi ham. Thutanna message Pathen in eipeh u chu. Revelation bung 14 chang 6 ma chu pat a chu ivetna hile. Vantil thum thupoh tin jong akihen ahi. Hiche Pathen thutanna message hi ivetna hile. Hiche a houbuh muntheng sung chungnung pena um thil ho toh hung kimat soh kei hi, athu chu veleu chun. Ipi mu uvam tia hile, vantil masa chun ipi seiya. Khat in in sim vo, Revelation bung 14 chang 6 na chu. Chang 6 le chang 7 na. Mi khat in in sim masa vo. Chujouvin vanlaijol a vantil khat leng le le kamui. Ama chun leiset chunga cheng chitin namtin le phungtin, chule paotin paotang le mite ho henga seiphong le dinga tonsot kipana thupha anei ahin. Tulai chun ngai tadi. Oh, athu chu hung kimat na. Kimat nam. Revelation bung 10 a chu thupoh chu hoiya seiphong ding ham tia. Twipi a kona leiset chu ipi vetsah ham. Vannoi leiset pumpi ti chu na. Van le leiset sem. Aban tile twipi jouse sem na ti chu na. Chachun veleu chun, hiche Revelation bung 14 a chu, chitin namtin phungtin paotin paotang ho jouse chunga aseiphong ding ahi ti chu na. Hichu hung kilhon kit tan, ahung kitoh kit tan ahi. Ipi asei a chu lai chu, ipi thu ahi tia. Tonsot kipana thupha. Ahile, Revelation bung 10 a chu, kipana thupha chu ipi kiti tai. Ipi kampao mana. Revelation bung 10 a chu. Pathen thuguh. Ati chu na. Revelation bung 10 dungjui a chu ipi seiya. Pathen thuguh chu ipi ti ding ham tia. Pathen thuguh chu guilhung ding, ahilouleh kichai ding. It will be finished. Ati chu na. Hichun ipi tina ham. Pathen thuguh. Pathen huhhingna tohgon itiu. Gospel chu kichai ding ti chu ipi ti seinam tile.